L'è la conta di fenne geante, de pegneie cica intragante, soto pouie le renque petié, rezon l'en va po comme te. N'en po pouie di fenne geante, belle seule son cica intragante, son po grame mi l'amo invece, don le piglio le fenne felé. N'en po pouie di fenne geante, belle seule son cica intragante, son po grame. Le grosse female sivon grosse e forte, pregiavon na lenga que gnun capive, e portavon de gro foudalon que de co alavon lavé a la goie de Provese. U velazo, endonca, iesivon pa de beui, e pe avé d'eve, fantive sende zu pe le pra, fenque in gro piaet, aiu que i pidi in roc iesive na grossa goie. Le female de Provese i avivon portà zu de laviu de borc, paé co le grosse female le empieiavon pe lavé le dras. Lor alavon fae beuia lo net, u chier de leua, e bativon telamen for so hise laviu de borc que lo tapazo se sentive fenque u velazo. La zent du velazo se sarave dedun le mitte, saravon le feitre, chiavavon le porte, perque ivon belle pouie que helle female isson entrà en si lor. Ma lor, finì de fae beuia, alavon cazisse su pe le montagne, damon Fontaei, ente la parozie de Zalan Dezot, su pe la Val d'Aiah. Na baga, surtu, fiave enrabié le female du velazo. Le grosse female se prendivon pa la fasteughia de rezavile laviu de borc can finivon de fae beuia, e paé can le female de Provese sendivon a lavé le lor paten, trovavon le laviu de borc u meten de la goie. Fantive le cerzi de rahté u de perze, pe tiele fenque u bor, to la reusca de campé dedun l'eve. Se lementavon soven de ho heu to le lor ommo, ma lor ie fiavon pa damen. Baliverne di female, debroiavo, diavon le ommo. Lor sivon luen tota la senà, sendivon en pian pe cerzi travai, e tornavon i mitte renque lo desando net, pe vere la fameuie e porté su hen que mancave. Le female de Provese vignavon to de lon pieu greufe to helle createue meze servaze, tote deberaie, to de beurte grimme, que i an beutasse a veondé e a bambaisse pe le zarie de velazo. Pioavon di fiitre a drette e a seota, e de co passavon tota la zornà a pioi le female de Provese que felavon enti ehtabio. Fiavon pa ren, ma de co borbotavon entre lor de baghe que gnun capive. Le female de Provese se nzalavon pa a zahille via, i avivon pouie de faile enrabié, ma se lementavon to de lon to le ommo can tornavon i mitte. N'en pouie, sen pa hen que ie passe pe la tehta. Poudreion co fenque entordeno lo co, comme de porfolen. Hen que poiente fae no contre helle femalasse? Le ommo, stuf de sentille borboté to de lon, i an decidà de vereie en poca pieu chier dedun hita conchia. I an enzargià paé lo pieu robeus de sobré u velazo a teuté la situachon. Hi ommo, vehtì da femala, i a beutasse dedun in ehtabio a felé, e i a lissà la porta meza enverta. Eua di grosse female i a piahiasse so l'eus, e avichiave dedun tui le movimen de la nuhtra filusa. Apré in poca, i a deut en patué: Buza, buza filusa di grosse quese, te feulle poca e malamen! Lo zoveo, que fiave de tot pe parie, to hi gro comerse de fi, de gromessé e de là, i a sautà su comme en fezetta e i a beutasse a bate le sabó pe tera en fien in gro vacarmo. La grossa femala, que i a ciapasse pouie, i a modasse a galop en sopaten lo gro foudalon. Lo zor apré, la conchia i a fe lo gir du velazo. E la zen, inti veià, prezave pa de d'atro. E riavon de hen que avive capità i zor. Son pa grame, diavon le ommo pe calmì le lor female. Son gen poca curiuse, baste faie uf e trellon via comme in set servazo. Ma le grosse female renonchiavon sciarpà a sende u velazo, e incoa pieu curiuse que davan, e betavon lo nas dedun le peio. L'amavon surtù lo foà. Se piachiavon prozo di fornet e avichiavon a to merveie le toqueten de bohc que brijavon. Giuentavon de ranme e de tri, pae le fiamme vignavon co pieu ate incoa. I avivon be a deue ie que henai puive fai ciapé foà a lo mitte. Ma lor fiavon ensembien de pa sentì. Le tezze de bohc amontoaie d'insen du mitte levravon vitto, e le female de Provese sivon belle despeaie. Alavon tsertsì de bran ente la bozzaie, ma le grosse female brijavon co hen. Co fen que pe le ommo la situachon sive en tren de vignì fran insoportabia. La demenze, u post de reposé u fae fehta, fiavon bohc. U memo ten, le grosse female bambaavon pe lo velazo en braien: Fei fret! Fa vie lo foà! Fien foà! Se carcun ie diave que ie sive pa mi de bohc, lor mostravon a to lo dei le bion entechà a pe a foà du velazo. Ho heu, i a doà n'idé a hise montagnar, que i an respondì pae i grosse female: Va ben, d'acor, ma fa co chiapé le hise bion, vo fa vignì duinno in co de man. I an betà do gro toc de brenga prope u sonzon d'in grup, e to la mahe i an fuhiaie dedun in cun pe fae larzì in poca lo bohc. Co que la creppa i a tità pru larze, i an mandà i grosse female de beteie dedun le dove man, pae da forhì e da chiapé lo bohc. Dove entre lor i an felo tosse but. Vitto, le ommo i an gavà tosse but le cun, e pae la chiappa i a sarasse so le man di dove female, en fien le ingancé u toc de bohc. To in caus, le ommo i an pussà zu pe lo grup le bion, e le grosse female i an robatà zu fenque la goie d'eve. Le poe matahe braiavon a pien pumon: I ghianno! I ghianno! Le lor compagne, e co fenque hella que comandave, i an trellà zu a galop pe idille. Le ommo de Provese, pieu les que puivon, i an trellà su u velazo e i an sarasse ben dedun le mitte. I avivon fran puie que le grosse female i son veengiasse, e pae lo zor apré e pe carque zor gnun i a sortì di mitte. Ma ren i a capità. Le grosse female i an sparì de Provese e gnun i a mi ville. Lo ten i a passà e l'aventeua i a vignà na conchia. Aia se conte pe fae puie i minachà pen de Tsalan de Zot. Le zommo di velazo, la la lon la, mon Dieu, me su pelle, la la le, mon Dieu, me la lon la. Le zommo di velazo, van tseut ensemblo i buc, van tseut ensemblo i buc, ton ton, pe etsei de maison.